Kitabu cha Jeremia, muryango wa 22. Athawali athiriri mandahukumiwa. Bwana anaamba vivi, "Tharamuka wende nyumbani mwa muthawali wa Juda ukaambe, 'Ee muthawali wa Juda, uwe ukelesiye dzulu za kihi cha endzi cha Daudi, na ao ahumiki a kwako na at'u osi makirirao na miv̱irya ii, sikirani neno ra Bwana.'" Bwana anaamba, "Mbozani hukumu ya hachi na muhende hachi. Okolani adziyehokwa vit'u, kula kwa iye amuoneraye. Musimuhendere mai hedu fujo mujeni, mwanakiya na gungu, kidza musimwage milatso ya at'u masio makosa hat'u haha. Kwani kala mundanisikiza na kuthimiza gaga nimwambirago, bai athawali makelesio dzulu za kihi cha endzi cha Daudi mandangira miv̱irya ya nyumba ii ya kithawali, magari ga farasi na farasi hamwenga na ahumiki ao, na at'u ao. Ela kala k'amundagasikiza gaga, Bwana anaamba, ninaapa kwa dzina rangu kukala nyumba ii indakala gandzo." Mana dzulu ya nyumba ya muthawali wa Juda, Bwana anaamba vivi, "Uwe u here Giliadi kuku kwangu, u here kitswa cha Lebanoni, ela ujeri wenye nindakuhenda ukale nyika, ukale mudzi usio at'u. Nindakuhirikira at'u makwanonge-nonge, kila mut'u na mahege, na mandaithema mierezi iyo midzo-midzo, maitsuhe mohoni. Bai at'u a mataifa mandatsega-tsega na mudzi uwo, kidza mandauzana-uzana maambe, 'Kwanoni Bwana adzauhenda vino mudzi uno mubomu?' Nao mandaamba, 'Ni kwa kukala makiricha cho kilagane cha Bwana Mulungu wao, kidza makiabudu na kuhumikira milungu mingine.'" Musimuririre bule iye adziyefa, hedu kuomboleza kwa ut'uwe, ela muririreni iye adziyehalwa mateka, kwani anenda na k'andauya kaheri, na yo ts'i ariyozhalwa k'andaiona kaheri. Bai dzulu za Shalumu mwana wa Josia muthawali wa Juda, ariyethawala bada ya babaye, ariyeuka haha, Bwana anaamba vivi, "K'andauya kaheri. Mut'u iye andafwerera kuko arikohalwa mateka, na ts'i ii k'andaiona kaheri. Shauriye mut'u iye aijengaye nyumbaye hasiho hachi, ajengaye chumbache cha dzulu na uthiriri, amubagazaye mwandziwe bila mariho, na kumuhendesha kazi bila mushahara. Iye aambaye, 'Mimi nindajenga dzumba ra gorofa, renye vyumba vibomu zha dzulu, nizhangize madirisha, na kuta zizima zifinikirwe na mierezi. Ngoja nirihake rangi t'une.' Vidze unaona u muthawali kwa kukala miereziyo ni bora zaidi kuriko ya angine? Vidze babayo k'alokererwe akarya na kunwa kwa ut'u wa kuamula kikarakara na kuhenda hachi? Iye walokerwa kwa kukala uhukumu t'ot'ot'o akiya na atsowi, na kuhenda vivi be ndo kunimanya, ndo aambazho Bwana. Ela mapato garigo si ga hachi ndo urigogambozera dzitso na moyo na dzasho. Unaalaga at'u mario k'amana makosa, unaonera at'u na kuaiyira." Kwa vizho dzulu za Jehoyakimu mwana wa Josia, muthawali wa Juda, Bwana anaamba, "At'u k'amandamuririra bule na kuamba, 'Ningelele ndugu yangu wa kilume,' hedu 'Ningelele ndugu yangu wa kiche.' K'amandagwirwa vitswa na kuamba, 'Ningelele bwana wangu,' hedu 'Ningelele ngumaye.' Iye andazikwa here ndzowe, andaburutwa na atsufwe ndze ya miv̱irya ya Jerusalemu. Enwi at'u a Jerusalemu, mbukani mwende Lebanoni mukapige k'ululu. Lutani mumiro ko Bashani, endani Abarimu mukarire, mana o azembe enu osi madzanongwa-nongwa. Nanena nanwi wakathi maut'u garihokala ni madzo ko kwenu, ela ninwi mukikahala kusirikiza. Thabia ii ya kutsanisirikiza mudzakala nayo hangu mu athana. Arisa enu mandafuswa ni luv̱utho, na azembe enu mandahalwa mateka. Wakathi uwo mundagwirwa ni haya na muv̱udhwe kwa ut'u wa uthiriri wenu wosi. Henwi at'u a Lebanoni mukalao kahi za nyumba za mierezi, ninwi mundagula zhomu mundihogwirwa ni utsungu, utsungu here wa muche amalaye kuzhala." Bwana anaamba, "Ujeri wenye here mimi niishizho, hatha kala we Jehoyakini mwana wa Jehoyakimu, muthawali wa Juda, be ungekala u p'ehe yangu ya kwangizira muhuri, nidziyoivala mukono wangu wa kurya, kidza ningakuv̱ula vizho. Nindakwangiza mikononi mwa ao mamalao kukwalaga, at'u ao waguhao. Nindakwangiza mikononi mwa muthawali Nebukadineza, muthawali wa Babeli, na mikononi mwa Akalidayo. Nindakutsuha uwe na ye mameyo wa kukuzhala, mwende ts'i muriyo k'amuzhalirwe, nanwi mundafwerera kuko. Kidza ts'i ii mumalayo kuuya k'amundaiuya bule." Vidze yuno Jehoyakini si here nyungu ya kubandika iv̱udhwayo? Vidze si here kiya kisichohendzwa ni at'u? Ni kwanoni ye na anae matsufwe, mende ts'i masiyoimanya? Ee ts'i, risikire neno ra Bwana. Bwana anaamba, "Mwandzike mut'u yuyu here k'ana mwana, mut'u ariye k'andafanikiwa maishage gosi, mana k'ahana mut'u wa kizhaziche andefanikiwa kukeresira kihi cha endzi cha Daudi, hedu kuthawala kaheri ko Juda."